پورا صحیح گراں چیک کراساں، 11 نمبر بسا۔ میں اتھا تکیا گلیاں تھوڑیاں کلوز وی آئیاں۔ بالکل، بالکل۔ تے ظاہر ہے جنہاں لوکاں گڈیاں شڈیاں رکھیاں تو پھر او انہاں گیرجاں شیرجاں کھلانے ہوسن۔ ہاں، ظاہری گل ہے۔ موٹر سائیکل تے لگا جانا نا؟ موٹر سائیکل جانا ٹھیک۔ گڈیاں نہیں صرف جانیاں۔ اج ہیوی ٹرک جانے پئے۔ انگلینڈ نی زندگی تے اتھے نی زندگی تساں کے بانے، کے فرق سو محسوس کرنے؟ فرق یہ ہے جی، تکو روزی کمانی تا انگلینڈ۔ بالکل۔ تے جے زندگی بسر کرنی تو پھر پاکستان۔ پاکستان۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت بڑی پھر حاضر ہویا جی ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اج اساں موجود ہاں جی رٹا نے مقام پر۔ بیک سائیڈ اسے تکی تا پتہ لگی گیا ہوسی کہ اساں اج رٹا موجود ہاں، کیونکہ اتھاں نے بنگلے جڑے ہے نا، وہ کافی مشہور۔ تو بیک سائیڈ اساں کی نظر وی آئی رہیا، بہت ہی خوبصورت بنگلہ۔ اجے تیار نہیں ہویا، اسی تیار کرنے اجے کافی ٹائم لگسی۔ اجے اس طرح انہاں سٹرکچر تیار کیتا ہے، تے باقی انہاں اجے رکھی رہیا کہ اس نے جیڑیاں ہے دراڑاں شراڑاں جیڑیاں پینیاں ہونیاں، او اپنی جگہ بہی جلن۔ تے باقی اج جڑے محلے اساں موجود ہاں جی، او لوڑکے گرائیں وچ موجود ہاں۔ اگے اس نے اساں تساں کی فوٹیج چیک کیتی سی، او سی بائی روڈ، تے کچھ فوٹیج اساں تساں کی چیک کریاں جی بائی ڈرون وی۔ اج اساں اس گراں وچ جائی رہے ہاں، تے اتھاں نی جڑی فوٹیج ہوسی نا اج جی، او پیدل ہوسی ہے، ٹوری دی جاساں۔ ظاہر ہے اج اتھاں کوئی گڈی شڈی کول لبھی ہے، نہ موٹر سائیکل لبھا ہے۔ اج دا سفر ہوسی نا جی 11 نمبر بسا آلے پر ہوسی ہے، تو پورا صحیح گراں چیک کراساں، 11 نمبر بسا، مطلب اک لت ادھر، اک لت ادھر، ہاں، پوری بنی سی ٹرنا 11۔ جیسا۔ تا ہن آئی جاؤ، اساں کی جلنے آں جی، چیک کرانے آں لوڑکا گراں۔ سب سے پہلے اساں کی نظر اچھنا جی بنگلہ۔ ماشاءاللہ۔ کوئی پتہ ہے کسا نا بنگلہ ہے؟ اے سر، ناں تے انہاں نہیں پتہ۔ تا اے کیا سسٹم ہے؟ سوراخ کیاں رکھے ہوئے نا؟ اے ہوا تے کراس ہو جائے۔ سارے تے شیشے لاسن۔ اے شیشے لاسن۔ شیشے۔ کوئی لوگ اتھا لانے گرل۔ ہاں، گرل ہن کیا تو یا شیشے لاسن یا گرل لاسن، پر لاسن کوئی شے۔ کوئی لاسن شے۔ ہاں، انشاءاللہ۔ میں سمجھا ہوا واسطے رکھنے کہ ہوا نا کراس ہو جائے۔ نہ، ذرا انسائیڈ اگر فیملیاں وی سر ہون تے پرائیویسی نہیں رہنی تے۔ یہ بنگلہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ ماشاءاللہ، بڑا خوبصورت۔ آلموسٹ مالک کلوز ہی ہویا ہوا ہے، اے وی۔ پیارا سر، پورا۔ ماشاءاللہ انہاں بہت خوبصورت اس پر ٹائل شائل لگیا، تو باقی اس ایریے چ کن شن کیا، یہ پار یا گراں آ؟ یہ سارا لوڑکا نا سر۔ یہ بھی لوڑکا آ؟ بالکل، بالکل۔ یہ بھی لوڑکے چ؟ کوٹھا تے لوڑکا یعنی کہ کٹھے۔ کوٹھا تے لوڑکا۔ ہاں، یہ کوئی جڑے گھر ہے نا، ایک یہ کوٹھے چ۔ کسی چ؟ کوٹھا، کوٹھا۔ کوٹھا تے یہ لوڑکا آ۔ یہ لوڑکا اس سائیڈ۔ اس طرح مطلب اساں کی ادھروں پچھوں پھری نا، بالکل، تاں ادھر جانا پیسی ہے۔ ہاں۔ یہ نا کوٹھے پر کیا لٹکیا جی، فٹ بال ہے کیا؟ یہ سر ٹینکی ہے۔ اچھا، ٹینکی ہے۔ میں سمجھا فٹ بال رکھیا ہونا اوپر سجاوٹ ہے، فٹ بال تو۔ اسٹائل ہے۔ فٹ بالی سٹائل۔ عثمان اعظم صاحب، یہ کوئی سرالے شالے۔ کنڈا بوٹی تساں ادھر بڑی رکھی ہے، کنڈا بوٹی وچ تساں تکو پھل۔ بالکل، بالکل۔ سر بد گئے نے۔ میں تاں چس بن گئی۔ ہاں جناب، ایسا تکو نا گیٹ۔ جناب، حاجی راجہ نذیر صاحب پیلس ہے، ماشاءاللہ، بڑا خوبصورت۔ حاجی نذیر پیلس ہے یہ۔ نذیر پیلس جی، ماشاءاللہ۔ نذیر پیلس۔ بالکل جی۔ ادھر بھی ہے گیٹ سو تکو ہی۔ بالکل۔ ادھر گیٹ دوئے۔ ہاں، ظاہری گل ہے۔ ہوا کراس کرنے آلے۔ زبردست، زبردست، ماشاءاللہ۔ تاں یہ کہڑا بازار ہے جی؟ یہ بازار نہیں سر، سارے گیرج وغیرہ ہے۔ میں اتھا تکیا گلیاں تھوڑیاں کلوز ہی آئیاں۔ بالکل، بالکل۔ تو ظاہر ہے جنہاں لوکاں گڈیاں شڈیاں رکھیاں تو پھر او انہاں گیرجاں شیرجاں کھلانے ہوسن۔ ہاں، ظاہری گل ہے۔ موٹر سائیکل تے لگا جانا نا؟ موٹر سائیکل جانا ٹھیک۔ گڈیاں نہیں صرف جانیاں۔ اج ہیوی ٹرک جانے پئے۔ ہیوی تساں ٹرک ہی ہو تاں، اساں دا باقی موٹر سائیکل چ بھی نا سنگل پسلی ہے ساری۔ بالکل۔ تے تساں نہیں؟ اگے نہ بانو، سمجھ جاسا نا، عوام سمجھنی۔ نہ، عوام کئی دفعہ نہیں سمجھنی، سمجھاؤ نا۔ نا، سمجھ جانے، او ڈاڈے سمجھنے۔ ہاں، ہاں۔ استاد جی کیا حال ہے؟ بسم اللہ۔ استاد تکو نا جی لگے ہوئے، پانی، کم شم کری رہے۔ اے تر لانے پئے، تر۔ ساری سردی تو نہیں؟ جی، سردی۔ ہاں، ہاں۔ چلو، تساں اپنا کم کرو۔ میں سر تھوڑا صحت نا خیال رکھو، تساں بھی سنگل پسلی ہے ماڑے آلا۔ تے سردی لگی جاسی تساں کی۔ ہن گھر جاؤ، کمبل پلیٹو ہے۔ تے ترائی لائی رہے ہے۔ اے تکو جی، پاپا ترائی لائی رہے ہے، پل رہ گئی اور دیواراں مضبوط کری رہے۔ ادھر عثمان اعظم صاحب سارے نا روڈاں پکیاں کری رہے، ہاں جی۔ او دیواراں پکیاں کری رہے۔ یہی ہے گل ہے۔ تے باقی اساں لوڑکے گرائیں پھری رہے ہاں۔ جی، جی۔ تے کیا بانے سو لوڑکے گرائیں چ؟ تکو جی، بیسک طور پر راشد صاحب، ایویں موٹر سائیکلاں پر اساں جیہڑا پھرنے ہاں، جی۔ نسو نس ہونی، تے مزہ نہیں اچھنا، نال کئی اساں نے جڑے بھیناں بھرا ایسے نا، او آنے یرا مزہ نہیں آیا۔ نٹھے ہوئے جانے، نسے ہوئے جانے، پتہ نہیں سا کہ کوئی، ہوا بنتے ہوئے آ، کتا پیا ہونا یا کے پیا ہونا، اساں کی سپیڈ تھوڑی ہوئی اے۔ تساں کی ہن پتہ ہونا چاہیے کہ موٹر سائیکل چلو کتا تھوڑا دوستی ہے، پر پیدل ہوئے تاں بندہ کتا پھر ظاہر ہے۔ تے آنے کوئی نا کوئی کھلی پھری تے بنایا کرو کوئی خوبصورت جی ویڈیو، نال بھیناں بھرا کافی عرصے توں انگلینڈ ہے، تاں او اپنے بنگلے جلے کلوز تکسن نا، تاں انہاں کی زیادہ مزہ آسی۔ باقی یہ باہو، ظاہر سو رٹے نے ہو، جی، لوڑکا گرائیں چ کتنے گھر ہے؟ لوڑکا چ نہ نہ کرنے تقریباً سر 40، 50 تو ہونے چاہیے۔ اس محلے چ سارے راجے یا کیا سسٹم ہے؟ موسٹلی ایک دو گھر جٹاں نے ہمیشہ کا ہے، پر موسٹلی او بھلی تے نہیں گئے؟ راجہ برادری۔ او بھلی تے نہیں گئے؟ بس کیا بائی سکنے آں جی، پر پرانے گراں نے جی۔ باقی اساں اج کری رہے ہیں وزٹ رٹے نا۔ بالکل، پیدل۔ پیدل، پیدل۔ اساں جا اگا وزٹ ہونا سی، او ظاہر ہونا سی بائی، بائی روڈ۔ موٹرسائیکل ہے۔ موٹرسائیکل پر ہونا سی۔ ہاں، بالکل۔ تے اج کیسا لگی رہیا تساں کی؟ بہترین جی، بہترین، الحمدللہ۔ میں تو آخنا پیدل بندہ کچھ سکھنا ہے جی، ذرا پتہ لگنا، وقفیت ہونی ہے۔ اس ویلے اساں اگے آئے ہاں گلی چ، ہن اگے دو گلیاں ہیں، ایک سجا جی، ایک کھبا جی۔ راجہ صاحب، زندگی چ کہڑے کم کرنے رہے ہو؟ نیک کم کیتے، باقی نیک کم کرنے رہے، سجے والے، کھبے والے؟ ہلو، چلو پانی پینے۔ ہلا، پانی پینے، پانی پینے۔ اے جائے بھی رٹے جا کولر آن رکھے جی۔ بالکل جناب، آنے عوام ٹھنڈا پانی پیے۔ پانی آ بھری رہے، باقی نہیں لانا، پانی کھلے دے پینا پیسی، ذرا بن بیٹھا تے گلاس اپنے رہسی۔ ہاں۔ اس توں بن جانا نہیں ہونا۔ ظاہر ہی گل ہے۔ باقی ہن کھلے دا پینا ہے۔ پیو، پیو۔ اللہ معاف کرنے والا ہے۔ بسم اللہ کرو۔ بسم اللہ کرو۔ بسم اللہ پسند۔ بہوں پانی ٹھڈا آ۔ پیسو پانی؟ آنے نہ پینا۔ اے پانی پیتا جی، ظاہر تساں پتہ ہے گلی جڑی ہے نا کافی لمی ہے، بندہ پیدل اچھنا تھکی تے جانا۔ پسینہ بندے جانا۔ ذرا سردی ہے، سردیاں سیزن جی، بالکل۔ تے کافی پسینہ ہے۔ تے باقی عثمان اعظم صاحب اگے پچھی رہے سن کہ تساں کم جڑے کیتے زندگی، او سجے والے کیتے یا کھبے والے کیتے؟ سارے سجے، سارے۔ تے میں سجا ہی آں، تے ماڑے والے سجا ہی جلنے آں۔ چلو جی، جلو، سجا جلو۔ کدھر جلنا سی؟ آ، ادھر جلو جی، سجا جلو۔ تساں ناراض ہوئی جاؤ جی، تساں غلط۔ چلو، میں آنا کہ دو مکس کری کنے، اے نہ ہوئے سجے والے ناراض ہوئی جان بھینا بھرا کہ تساں کھبے، نہ، نہ کھبے والے ناراض ہوئی جان کہ تساں اج سجے گئے، کھبے گئے نہیں آئے۔ اچھا، اساں بھائی تاں آئے آں کہ اساں جلے آں لوڑکے۔ کے۔ اساں ماڑے والے اساں ہور سمجھ بڑی ہے۔ نہ، اے وی اوہی آ۔ ہاں۔ پر میں آنا کہ پہلے ادھروں مکائی اچھنے آں۔ ٹھیک ہے۔ تے فیر واپسی پر اس سائیڈ ٹچ کری گھنساں۔ اے ماڑے لئی واپسی پر، اے واپسی نے کم فیر واپسی پر رہنے کونی ہے۔ باقی اساں جی گلی چ جلنے کھبی سائیڈ، ظاہر عثمان صاحب کھبے، او اساں کھبی سائیڈ ہی کھڑسن، ہاں، سجی سائیڈ نہیں کھڑنے۔ بالکل، چلو۔ کھبے اساں آئے آں، تے دروازہ اساں کھولی رہے آں تے اندر جاساں۔ تے سامنے اساں کی بہت ہی پرانا کنواں نظر اچھنا پیا جی۔ واہ جی واہ۔ اے تساں تکو پرانیاں یاداں۔ ہائے ہائے۔ اسی کیا آخنے، ریل آ؟ ہاں، ریل جو۔ اے ریل آیا جی۔ تے اس نال ہونا رسا پلیٹیا۔ بالکل۔ رسا اس نال ہے کونی ہے۔ باقی اس نال لگا ہونا بوکا، تے بوکا وی کونی ہے۔ تے بوکے نال نیچے تساں تکو، اے تساں تکو جی تالا لگا ہویا ہے۔ تالا اس مانے لایا کہ اس چیز کی بندہ کھولی تے اندر نہ لگا جائے یا کوئی چیز اندر سٹی نہ ہوئے۔ باقی نا سیفٹی شیفٹی اپر دتی، تساں تکنے سو، اس نے اپر کافی بٹے شٹے وی پئے اور ٹیلاں نے ٹکڑے وی پئے، اس بعد اٹاں وی پیاں ہوئیاں، ظاہر اٹاں اس نا آپو رکھیاں ہوئیاں کہ چھانا چان نہ ہویا۔ تے باقی بٹے جڑے آئے نا، او نکیاں اتھا سٹے کھیڈنے نے طور پر، آنے اتھا چھن چھن نی آواز اچھنی۔ باقی اساں کھوہ تکیا سی، کھوہ جڑا ہے نا جی، کافی پرانا ہے، تے پرانے دور نا کھوہ ہے، تے پرانے دور چ زیادہ لوکاں نے گھر پانی نہیں جانا، موٹراں نہیں سن ہونیاں، لوک اتھا اچھنے ہونے سن، تے پانی بھرنے ہونے سن، باقی اس ویلے جڑا رونق ہونی سی، او تکنے لئی ہونی سی۔ تے میں اس ویلے موجود کونی ساں، ظاہر عثمان اعظم صاحب مانے، انہاں نی عمر کافی تگڑی ہے۔ نہ، ماڑی عمر نہیں، پر بجھ نی پتہ۔ اتھا لیناں لگیاں ہویاں سن۔ بالکل جی، پرانیاں یاداں ہونیاں سن۔ اور ایک جگہ نہیں، پورے سارے علاقے چ اس طرح۔ آل ڈویژن وچ۔ ایک بندہ بھرنا سی، دوا انتظار کرنا ہونا، ہاں۔ ماسیاں وا گل جڑا میں لڑائی بنا سا، پارٹیاں ہویاں سن۔ بھینو، آئی میں بھرن دے، میں جلدی چ آں۔ کہانیاں وی اتھے ہی سنانیاں ہویاں سن۔ بھینو، میں اج بھرن دے پانی، میں جلدی چ آں۔ باقی اساں کی کھوہ نال ایک چھوٹا سا قبرستان وی نظر آئی رہیا سی۔ ایک قبرستان اتھے ہے، اس نال پرنے جاؤ تے ادھر وی تساں کی قبرستان نظر آئی رہیا سی، او بنی سائیڈ۔ اتھا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پھلاں نے بوٹے وی لگے، تے او نال تساں اگے تکو تے جنازہ گاہ وی ہے۔ بالکل۔ اتھا جنازہ شنازہ وی آخیا جانا ہے۔ قبرستان توں باہر آئے آں، دربار ایہہ دا ہے جی۔ بالکل۔ اندر جانے جوگا تے کونی ہونا سا۔ میرا پیا۔ میرا پیا ہے۔ باقی قبر مبارک ہے پیر سید صادق حسین۔ باقی ادھر ایک قبر ہے، اس نا جڑا رخ ہے نا جی، اگلی سائیڈ ہے۔ تے اے چھوٹی سی اتھا دربار سی ہے، پیراں ناں ہی بیان جی، پیر صادق حسین۔ پیر صادق حسین۔ پتہ سی تساں کی اتھے؟ نہیں سر، میں نہیں پتہ۔ اے وی تساں اج آیا، ذرا سو پتہ لگی گیا جی۔ او سر، بندہ جس علاقے جائے نا تے فیر پتہ لگنا۔ نہیں نہیں، اج کیا مزہ اچھنا پیا سر، پیدل آں تے پتہ لگنا پیا۔ او موٹرسائیکل والی گل فیر آئی جیسی۔ باقی اے کجھ قبرستان نا حصہ ادھر وی آیا، کجھ او اگے وی آیا۔ ہاں، بالکل۔ اس قبرستان جتنے مدفون ہے، اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے۔ تے روز قیامت انہاں کی نبی پاک نی شفاعت فرمائے۔ بالکل۔ بہت ہی پرانا مکان ہے۔ بالکل۔ تے انہاں نے اجے تک کوئی جی پتہ کونی لگنا کہ پرانا ہے۔ ادھر وی راجہ صاحب ذرا کری ادھر وی تساں تکو جی۔ ہاں، قبرستان۔ اس قبرستان کافی تک۔ آبائی قبرستان ہے، اے وی لوڑکے نا۔ لوڑکے نا، پرانیاں قبراں سی، ہاں بالکل، قبراں سن۔ اس قبرستان توں پرلے قبرستان پتہ تکی تے اے لگنا کہ پہلوں اے کٹھا نا سی، بعد چ گلی گزری، ہاں۔ ہاں بالکل، اس طرح تے دو حصے بنے۔ ڈیوائیڈ ہوئی گئی، ڈیوائیڈ ہوئی گئی۔ اساں گیس ہی کری سکنے آں، ظاہر ہے۔ نہ، نہ، بالکل اس طرح، جڑا گل آخی نا، اس طرح ہویا کہ پہلے کٹھا سی نا۔ اچھا۔ تے فیر مشا گلی گزری، تے فیر اے ڈیوائیڈ کری، ڈیوائیڈ ہوئی گئی۔ ڈیوائیڈ دو حصیاں چ ہوئی گئی۔ ذرا روڈاں شوڈاں نی ضرورت پینی رہی ہے۔ ہاں، بالکل اس طرح، بالکل اس طرح۔ کئی اساں تکے مین روڈاں جیہڑیاں انہاں نے چار چار حصے بنی گئے قبرستاناں نے۔ بالکل اس طرح ہے۔ تے اس ویلے اساں آئی گئے جی، ایک سائیڈ ہے میرا تے دوئی سائیڈ ہے گراں۔ تے اس جگہ اساں پہلوں آئے ساں، اساں کی اتھا نی فوٹیج چیک کیتی سی، بیک سائیڈ اساں کی امن نظر آئی رہیا سی۔ اتھے اساں کی نکے دو ملے سن تے انہاں اساں کافی گپ شپ کیتی سی۔ او جیہڑے ملے سن نا، اسے ٹائم نال ملے سن۔ تے اج اساں آئے مطلب ملی جان تے کونی ملے۔ اور اس طرح بارش وی بڑی طوفانی آئی سی، راجہ یاد رہے نا؟ بالکل، کالے سیاہ بادل بنے سن۔ او کالے شاہ چڑھ سے، بالکل جی۔ باقی تساں تکو جی، کنک، کنکاں لگی ماشاءاللہ۔ بڑی خوبصورت ہے۔ اس وجہ سیزن ایسی نا جی، بالکل۔ کنکاں نال نہیں سی، باڑیاں شاڑیاں روائی ہوئی رہی سی یا اس طرح کوئی سسٹم سی۔ ناں ماڑے چاچے نا راجہ شہزاد۔ راجہ شہزاد ہے، گراں تساں نا لوڑکا؟ لوڑکا جی۔ راجہ پینو خان میرے والد ہوراں نا ناں۔ راجہ پینو خان، بالکل ناں سنیا سی۔ راجہ بنارس، بالکل، ماڑے دادے نا راجہ علی اکبر خان سی۔ ٹھیک۔ بالکل، ماشاءاللہ۔ کدوں انگلینڈ گئے سو تساں، بچپن چ؟ ماڑی جڑا برتھ ہے جڑا انگلینڈ نی۔ اچھا، تساں انگلینڈ بونے ہو۔ ہاں۔ انگلینڈ نی زندگی تے اتھے نی زندگی تساں کیا بونے ہو، کیا فرق تساں محسوس کرنے ہو؟ فرق ایہ ہے جی، تکو روزی کمانی تے انگلینڈ۔ بالکل۔ تے جے زندگی بسر کرنی تے فیر پاکستان۔ پاکستان، یعنی کہ مال ہوسی تے۔ ٹینشن فری، ٹینشن فری رہنا نا تے فیر اپنے ملک ہی رہو۔ نال مال ہوسی تے فیر رہسو نا، جے مال نہ ہووے تے کسا رہسو؟ بس گل ہی ایہ آ، مال مین ہے چیز۔ جی ماڑے دوستو، تساں تکیا سی، اساں اج علاقے نا وزٹ کیتا جی، او پیدل کیتا۔ پیدل۔ پر اے کہ اساں پورا گھروں ہی پیدل آئے آں۔ بیک سائیڈ تساں نظر آئی سی موٹر سائیکل۔ ہاں۔ اتھا اساں تک لوڑکا جی گرائیں تک اساں جڑے آئے آں، او موٹر سائیکل پیدل آندا سا۔ آئے آں۔ باقی اساں فیصلہ کیتا کہ اج وزٹ کرنے آں جڑا علاقے نا، او پیدل کرنے آں۔ پیدل، پیدل۔ تے باقی کیسا لگا تساں جی اج؟ زبردست۔ مزہ آیا؟ میں آنا زبردست آیا۔ تے اساں اج تھوڑے لیٹ وی آئے آں کہ ویڈیو اساں مکمل کریے۔ تساں لیٹ آیا پاپا، میں نہ لیٹ آیا۔ تساں لے اپنے ہی پایا کرو۔ ظاہر میں تھوڑا دوروں اچھنا، تے اچھنا تھوڑا ٹائم لگی جانا، ہاں، پتہ ہونا چاہیے۔ پتہ نہیں کیا کرنے رہنے ہو۔ ذرا بندہ نہائی دھوئی تے، منہ دھوئی تے ٹائم تے لگنا ہی ہے نا، سمجھیا کرو نا۔ ٹھیک ہے۔ باقی ہن اجازت لینا عوام نی، کیونکہ نہیرا وی پینا پیا، بالکل۔ سورج لہی گیا۔ تے دیو اجازت اس دعا نال۔ کھلو، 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 عوام کی دسنا جی، کدے گیا چند، اتھا کوئی اپر چند سی۔ او پر او دہو، دہو، دہو۔ او پر چند صحیح نظر آئی رہیا سی، چند وی نکلی آیا باہر۔ میں آنا ہن دیو اجازت عوام کی۔ اس دعا نال، اس امید نال جناب، اسے طرح نئے نئے ولاگ کنی راشد شبیر تے عثمان اعظم کٹھیاں حاضر ہونے رہسن۔ تے تب تک زندگی وفا کیتی۔ فیر ملساں۔ جلد ایک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ دیو اجازت، فی امان اللہ۔